Utu tabaka, wogus tabaa, naa yedu programana, ayidit ba takita akam ba yabe. Ba itkino, payitin naakis qoyasha, usegen kite. Do yesoche haqma yisin programana, itkis yafa pottan besho, yagaba naakistena. Haqma ba programa, itkis yafa ispotan beshi, bozus kite akam ba naa belacho zellaq afra baka. Naaka danto, programa sis markunka istagan besho, Kafi yaabar kuskis televizhina, di hankaji buskiso baas ka kite, ushkush mar kuski ba no buskiso kiza. Shifuko michasa qaisu ka genchu no, abezash bekel, naakis ka dante, ishak ba nooguk sabesh. Itkiso niskuka, naakis ka itkis aktan besho. Wosuna itkis sas nkite. Akma isin bozuna, atinte itkis yafa do yegaba naakisten. Bozises isumna, isma hambe shishta. Do tasute isi yegaba programana itkis isportsim ba wamana. Naakis ka dante itkis aktan besho. Yesoche do wogusta atursumba natana. Mboze itishki ba saatana atsinte haasta, iti yegaba yish yatsoguna atsin kite. Gatsu gatsu itsumna, idyaki ba de han ngoliskisa, woka ki ba yabish, it ususumba ten tashishkisa alton. Aqo yerasis nsumi Habtam Mangash gexi no ba teno nesin kizaba. Ndiya hin yire itgem baka aayi baab na teno. Ne Kafi baayil addaraasha ka aayi baab na teno. Aayi teno ndiya. Ne gabo goobi maxalansa teno. Naaye duka teno, aayi kizaba. Ishi, shishkin teno. Do itishki ba, itusum no, tususum ba iteno. Do nta gamba wose itge magatoche. Haqma tasuna atinte, itkana kan kama ba. Do yism programana, naakis na yabish, npotsam beshi taso te nat ba kura baka. Programa sis bata do sanamba naakis teno nteno. Programa sis ka nqaya baka. Aayi iti aayi ba bita kura baka, naaye duka, aayi na aayi nki ba yaabuskis baas qa qayite yisin ita kura bo xusta bateno. Yes, akuri sane, haqa aayi ka na tusum baka, yes santa ge nteno. Do aayi shit kis gasut ki ba, qixas kis as misambe. Kiza miseno. Aayi qixa, gentsu kiza. Tulu kiza. Gulfa kiza. Ke qayite, aqa naakisin pelin kiza ba. Peru kiza. Tete, as na kome gabago. Shongo kiza. Shongo ko aayi kiza bateno. Yes qixa ka. Naakis naayi baayila tubba baayila na. Nkasin kiza ba kasi. Qixa kiza bateno. Kiza kiza bateno. Yes ka. Naakis kasinte. Uti koshin kin kasin kiza ba kaso kiza. Moshin kome gabaka. Yes kas kiza ba kaso kiza. Ke bara yesoche oyin bara yega gata kas kiza. Go god nsana ba mashkara bara sho. Yega mashkara yega gem. Nkasin kiza ba kaso kiza bateno. Yes kas shishkuteno. Kas nkasambe shishi. Kas icha harquteno. Ishi, shishkin se abteno. Do iti mahamba nogus kisan ti tabaka. Do pitin kite potsimba iteno. Aqa xaagis kisin baas ka kiza ba, baritina na naakishi mahamba iteno. Yes gexin irbe uyin, woka ki ba naa yaabuskis ushkush gatsot ki ba aayi qisa ka, haqa ba ka kusta, purxu ki ba, aayi qisas kis kiza. Yes kis xaagis kis baas ka ki ba baritina, it mahamba ten tashishkin sabteno. Naa ya buskis uyin kiza ka, baayila muziqa, baayila ka, aayi qicha kateno iski aayi kiza ba. Haqa ana iska giza ka nne gagata, yire ishi aayi kiza, baka kiiboorda kiza, diraama kiza, sante liida kiza, sante washinta gexa ba kiza. Naakiso washinta kiza bateno. Yes ka, kasin kiza bashinji. Haqa uyimba giza ka naakis ma biyabis kis aayi kiza ba aayi qicha ka yisinteno. Genchuteno atinte ne gaba. Ishi, shishkin sabten do, uyinki ba, kisas kiskin baas ga qayite do atinte it ba baab ka akim ba nogus kiskin baas ga qayite isin akura ba shongu na atinte ite gaba. Shishkin isa akurkin, shongu ka it kisas kin kiba nogus kis kizamise. Shongu ka kaya ka to it kis aayin kiba aayis kis kizamise. Shongu ka naakis aayin kizaba aayi kizabateno. Yes aayi yirbe it gemba ka kosh haayi kizaba yaabis kis. Kosh gemte naakis naa yaba aayi kizabateno. Turus kizaba. Turus, naaki turu keteno iskiyam kizaba. Turus kayiba nogu kayibateno. Turus ka kiyama kiba nogu kayibateno. Yesus turu ka kiyaman ba nogu shishi. Turu ka atinte. Turu kiza. Naaki turus kiza gemte aayi natna ba kiza. Dante as aayi nagin aayam besho. Mahamba. O turu kiza nake. Hay tur koshne nake. Bakala koshne nake. Oturukiza nak, udu ashne nak, alu ashne nak, oturukiza nak, oturukiza nak, oturukiza ansa, ogobi turu nak, ogobi turu bakala, oturukiza orshu. Oturukiza nak, oturukiza nak, yahe, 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 yahe. Oturukiza nak, na iya be kaite, gobi turu nak, ashmia bis nak, kosh bakis nak, buits bakis nak. Gaviya de kaite. Sabten do utsaba kawo gustaba na yedu qarana programa na aitu batakite akum ba yade. Naakis itkish potsin kite naakis ekiba, programa sa unis noba naakisten. Do isin aina itkish potsam toche, sante naakis programa qanye gamba nogo iskizaba no itkish tasu kite. Woka kite naakis programa na aitut kiba yabish. It maham, iti wornte it atsan ba, ai kiza qata nteno do shish aina it atsan qee suuta ka woka kite naakisa ai dut kiba yabar kus kise, kis dafa kiba kachono ushkush ke san besh tokka kaste ushkush saskan besh, it maham ba no gus qata kus. Ke yes yer asis da Naayi eduka ai ai xite. Bidiya ka diyan to kite etsa iskeba beshi na inchi mbo duka ye te non kiza ba. Bidiya ke wodiyan to, awudo ke wodiyan to, diyan ba ai chuwanda beteno. Yes haqan do keshi aseggedesh kabade ai. Godn ishke saba kiza bateno. Yesi yiri yiri gem is aya bes gembaka koshush ka dante ton is aya be. Koke wo, koke wo, wo nyabe wo, dada kan koshe wo, danten dege wo, isnateno wo, igemsh, ish aya ba ai kiza bateno. Yes, aina naakis Naayiya beskis, arqo Naayiya beskis, yatsu Naayiya beskis, kiyasi yara ya beskis, yes, aina ish san besho na atsamba nateno. Do yesoche naakis dafa kizo wa itkishi npotsan beshi tatsu to nyekaba ais kisa yesoche do itkishi pochin ba naakisteno. Hako naakis programa sa kusa bateno ai dutte ise takan ba no guteno kiza ba genteno. Insana ba ka genteno do aisa wakake ba yabishit pochin ba no gus kis kiza. Aka insana ba wo set gama gatoche. Yese santa genteno. Na isa ros kis ai bato akurus edu wogan beshi ushkush irkun ke ba no gus kis ba ska ittasa ba no kisa mis. Edu woku kites takam beshi, edu kalbu kites takam beshi, ashu kites takam beshi irkun amu ke ba ya bus kis kiza gatoche. Taka no man kite tek mutan tish kisa ta. Edu wogun sambeshi Naayiya beskis do edu mangika baqa wogu toku bateno. Wogu toku bateno. Edu xusu ka baqa wogu toku bateno. Edu badda badda kutu kateno. Isi ashu kizaba. Yes, ire gambaka edu na ashu sambeshi. Turuta kiza bateno. Ke godn totsaya bishis, manba naakisteno. Haqo, qayte, wimba kiza ka mant kiza ba mangu kiza baten. Yes, ka sanste edu ashan besh mamba no gu kiza baten. Akma attinte ite gaba do ai ki sas kisin bas ka qayte isin shongu isa kuraba ka do yese santa getinteno. Nke ba golista ai to kiba, Naaye ka ai to kiba isin ai iskis kiza. Yes ka ato sinte to akka do ai na ndalm batenta kot shongu san mutnan beshi inchi beluna assamite. Atsam ba naten. Shongu sa sisman kiba no gurbe gobit kiba yabe fayet kino. Naaye do wasa qayte kesa gam kite getinteno. Do uimba turuna haisuba akuraba Meles Zenawi kiza ba ka kustateno. Ai sesa getinteno do shongu is ka, ai kizaba is ai xaba getinteno. Yes getne irbe xahuma ka tusin bergista teno. Xahuma ka tusin bergista. Ma nta sabaka, tam ka isin bergi sana. Sastin ba naakiste. Tam ka isin bergi na naakis sastin ba no guteno kiza ba. Naaye de wasa qaye kesa gam teteno. Do yes ka Naayi edu bata. Taso astin gobit boskisa hissin ta esh butin Naayi edu ba tusin kisa boskisoche santa keste, ushkush edu wogan beshoche ekis diya ba hash tukuba kachuna ke ushkush ke san beshi, kiya sas mbabe luka gexinteno. Do na kalbin kite ai sesa do ke san beshin, we shongu sesa mutnan beshin, tasa ba no girbe, et gama gatoche, yese santa FM santam tusun pasa kubnus ka qayte, dian ke ba, ntos takel ba yen xahuma ka tusun bergista gexinteno. Do woka gundar shalata ke ba, nke ba, arqu Naayiya biskisa na? Naayiya buskis ke ba godista isten. Do fute qayte teno. Shongu san mutba. Yes getni be ye. Yabi Naaye do na hashinte isiye kin. Na twakka shongus ka, ka saban no yakata. Yegaba yabi twaka yang ambateno. Iskin bodusi, wushka ambateno gamte. Hala etsan mutun komte game ngem. Ya he isgem. Do twaka kalmte tasote haga irbene hashinde yegaba gemte takel nano chimbaka. Isman ba no girbe it gama gatoche. Do naaye doche yese santa kaite, woka kuika jut kute kaya bosa. Hashinte community get do yesoche naaye do na hashinte no nyegaba. Itkis golista kiseno. Do iski zagata twaka komte gamba nateno ush gem. No ya hengem. Uin jut kaba shongu kiza kata hashite get. Shongu sa bara yegaba kateno ngome kiba. Mait ma ba michambana, bara degn nasha kata gaba ka. Kaya gatoche, bara dorusi, moshkin iskome gaba ka. Yes kateno. Uin jut kaba shongu so akuris kampas kiso, golfas kiso, turis kiso, hakinte isinta komete. Do burdus nkinteno. Gebzo nte kaite. Gebzo te kaite. Yabi talana umte kya kutes kaya bashishta teno. Ai seskis is aito kiba. Yes get nirbe et gama gatoche, naaye do, do nateno tasaba. Ndiafa yabi, naaye do na ocha mishise gaba ka do tasute. Naaye de wasa kaite kesa gemte teno yes kan nayaba. Yeso shongu sis man baka hiya teno. Twaka ayamba nateno get teno. Yes santa idut. So epema ka jut ai kiba ai skiso kizaba teno get teno. Haka do na to aka ndala besh, tasusan besh teno do no gusa san nut kiba geteno. Eke to aka na imba tenta shishkin sabteno. Itishke ba aina atinte do hasta ite gabishi, do wogusa atsin kite getinteno. Shongus ka atusinte woka kiba yabish. Yes mchamba na, naaye sakun shongu na mutinte ai kiba yabish. It mahamba nogo kizakata. We ka kata tiafa ka it saskamba, wosu kizakata getinteno. It mahamba tenta shishkin sabta. Aka wosu na sansamba irbe it gamba ka, ai isi yab ka ai kiba ai ten. Ai uchu yab, tamu yab. Podinte, biakka atinte, genchu atinte, gulfa atinte, e kizaba ka ai kichana atinte teno, ai de kizaba. Ai baka ai doki bateno. Hakan aska nakis, yete n ai aba. Ai programa ka dante nakis ndiam beshteno yete ndiaba. Ni kizaba naaya beshkis aish akuramba kichana. Kis sansan besh aka bailen ka turizma sporta bira ka kizaba. Ika kai bateno. Yes shi ni kizaba ika na qiicana komete, naakis ayna ayan besh, naakis qwacana, naakis sitsan besh, naakis qwacana, naakis naaya besh kis tus tegan besh teno, wotsan sansan ba. Ke yes ka dante ye kizaba, aka, yes, aka bara kizaba teno, bera ka bereseba bara, yesoche yete pota bateno. Aka ni kizaba naaya besh kis aka, yegamba yabino nasiswa, anas ka kizaba Nao, nisisaba, nogu kai bateno. Yesish, naaya beshkis, yes, bera ka beresaba ka tete. E kwatsana sisan besh, e kwatsana sitan besh, shishku naayi kwatsa kichana atinte, ekushush yegambesh teno, wotsan satsamba. Gustaba ka ututaba naaye du programa na aitit batakite akumba yabe. Do yesoche akma, itkis ya oche, shongo ka atusinte. Yese santa naayi yabar kuskis getinteno. Do shongo ka asgemte uskush ayin kibaten. Shongu as michamba wasana, yabsa yabar kuskis isas kibaten. Yesoche do hakma shongu ka atinte nyegaba programa na itkis ai dutaba michamba tena. Shongu get nirbe itkis gama katache na, tamka isin bergina, shongu na mutna bana do dalute shishta sana bana teno getinteno. Hakman tosusi shongu na isko menteno. Alla to aka itkisish mutinte, susan bana teno gam kite teno do hakman nakba. Yes shishta get naaye du gam beshoche shongu ka, twaka nir gamba nogo kizabateno. Itkiso ne programa sasa naakis niskiba kam. Naakis ka dante itkis akin beshi ya suguna atsin kite. Akmama programa na, bozus ka na Belacho Zendek, michasa kaisuka Abezash Bekel akura baka. Bozun akursinte atinte nyegaba ntoso do Habtamu Mengesho naakis ka dante kiza. Programa sas markin ka itkis ya ka ispotan beshi, Kafi yabar kuskis televizina, dianka chuboskiso bas kakite uskus ka chuna. Ekis ke iskiba no guskiso kiza. Do naakis ka dante itkis akin beshi ya suguna itkis atsin kite. Ke haba naaye du programa ka dante itkis akan besho wogus ka atoshin ba naakis teno. Pait naakis kwaya shakurise gem kitoche, itishke basata na atsinte hasta itkyam beshi ya soguna atsin ba naakis. Nao ya soguna atsaba na teno yersi hergisha kotete. Yeratsis. Yeratsis.